Taw tatna bammei Nifty 50 live chart de. Nifty 50 live chart the, taw tatna tatna bammei hei. Candlestick pattern neina khou sei thu candlestick pattern hei thow kai kai thu nai bo twpui. Stock market na khou candlestick pattern hei peyna kage nai. Kumna candlestick pattern hei thow kai kai thu good entry, entry gaymei thow kai kai phang puni bo twmei guaynamei thai rong kage nai. Taw taw tatna bammei hei ruina evening star twna sa e. Bullish akhat, kumna mayai khou doji akhat, kumna bearish akhat hei nai se sai ta market hei kai puni the twmei zam, symbol akhat the. Kumna hei patna bammei hei evening star twna sa e. Na taw hei evening star hei market taw live market hei thow kai thu pat puni bo twpui ganv khou zauc ra khou market hei ku the, ku the, kumei ganv khou how evening star nai the. Evening star nai the good entry phang the tw tuang the. Good entry phang the, kumna stop loss hei thow kai thu lou puni bo pui ganv khou thi. Stop loss hei hei kapi khou lou puni the, stop loss hei. Stop loss kapi khou lou puni the, kumna nang tuang target lana kabang phau target sw puni the. Hei phau target sw the, kumna thu get good entry phang the nang tuang. Hei ru Nifty 50 live chart the, evening star the khou patna bammei ha. Thu nang tuang target hei asei gaymei phang the tuang the. Na Nifty 50 the, tu Bank Nifty khou ruina, Bank Nifty khou ni khou nai the. Bank Nifty khou ni evening star akhat patna bam khwan the, evening star patmei thow kai thu pat bo pui ganv khou thi. Evening star hei khou patna bam the. Evening star patmei thi thow kai thu pat tan bo pui. Support and resistance naimei mapa khou pat le ta how ai the tuang the, hei patna bammei the. Market hei ku the, ku the, ku the. Market hei peyna ku the. Kapeng kantanna ku the, ku the. Bullish lana katun how the, bullish lana katun how. Support and resistance mapa tun hei kamei hei evening star pat the, evening star patmei kabah market hei kai puni the tuang the. Kai the, kai the, na tuang target hei khou phau tang the. Ni evening star pat profit gaymei phang lou the. Na khou gay kani evening star khat pat di hei market hei ku the, kamei hei ku the, ku the, ku pui ganv khou thi thow kai thu kai bo pui ganv khou thi evening star support and resistance mapa khou ruina kaimei u kai tangna ka the. Hei evening star twna sa e. Evening star patmei hei thow kai kai thu pat bo, support and resistance patmei tun hamhmei se ta baihmei tun sw nuh mak ge. Support and resistance patmei tun, support and resistance patmei twmei khou evening star patmei thu bullish ku puni, bullish ruina bear market ruina katun howmei ganv khou thi mayai khou doji pat puni, mayai khou doji pat tanmei tang thi doji twmei thu doji twmei thu mayai khou hei kumhmei candle khat pat puni. Kumhmei candle pat tanmei tang bearish pat da the sai thu evening star twna kau the. Kumhmei candle pat the thu market hei how ai puni the, kai puni the tuang the. Symbol ti tuang the, kai puni the, profit book sw thu ready sw tuang the. Hei kumhmei tu khou evening star twna sa e.